Nv̀mchvng rìé, dèyaq Gvray Gvsvng mòngkà tāshìlv́m nø nøt pán vshat rà we, wa we mvshǿl íe, mvdø̀ng mvman we shv̀ngkà svng màtolv́m nvng cing dø íe. 1 Piter 5 tut 8 ciq kèní 10 ciq vdòng taq vrū yà ngà dø, mòngkà yaciq yakà nø dèni lvpat taq nøngmaq lvpat dvpvt gvzá vchak we ring we tiqkà íe. Mòngkà yalòng nø AD 63 nǿng dvgvp dvzv́r Piterí Yerusalem Yuda móng wál kèní Kristu rvcv́ngcèrì vshin yà ngì rì svng kv́m we tvrà taq 1 Korintu 16 tut 13 ciq kèní 14 ciq taq wa dø døngdøng wa nøt shvriqshìlv́m kàngpè Yesu kaq kv́m we cv̀n we dang shvdøng shvngv́ngshìlv́m dvpvt dvshat yà ngà we mòngkà íe. Dèni nøngmaq dvpvt gø gvzà vjú v̄le dvzv́r pèlaí kàngpè Yesu muqlàng móngdàn svng vtv́ngá mì mèpvng AD 33 nǿng lv̀ngdø̀m nila taq vdv́n nàshaq í we shanshér pvlàcè tuq daqì nø Yerusalem wamà taqø Gvray shanshér pvlàcè jórnòng gùn kèní kàngpè Yesu tvrà, Yesuí chutchv́ng bv̀nlì wá dv́ng bǿà tvrà ang nø shì yv́ng kèní zuná mì we mvshǿl dvsha ngò nø shvngø̀mré shvzøng we bv̀nlì wà yà ngà. Wenila dvgvp Yuda vsvng rìí nø dvzv́r pèla Polo maqí dvsha ngò we mòngkà svng vtùò nø màtoshì we tiqmaq vl yà ngì. Moshi dvrá nvng kàgvp angshv́r dvbùshv̀ngkà nvng vshúò mvdøng mvman dø dvkaqò we gø vl yà ngì. Wervt dvzv́r pèlaí nø chutchv́ng lún we Gvray mòngkà kèní dvshat dvzit yà ngì we íe. Angmaq dvzv́r rìí shø̀ nò dvsha ngò we mòngkà nø vneí táò yà ngò we kàngpè Yesu mvshǿl íe wa nø shvkse wáshì nø dvshvng yà ngà we íe. Vrá Galati 1 tut 1 ciq kèní 5 ciq Kristuò dvbùshv̀ngkà kèní dvgá shø̀ngshang shíng tiqlòng svng ècv̀nv́mshà rvtnø ngà gvzà vtønge dànge wa nø dvzv́r Poloí Galati shvngø̀mré rì svng nga nò we íe. Galati 1 tut 7 ciq kèní 8 ciq namaq svng nøt vjángshì dvzv́r we dvbùshv̀ngkà svng po vtù mvyǿ we gvzv́m mvyǿ we vsvng tiqmaq v̄le. Wervt nàyáshìnøng nøt nàshatnøng a lò we íe. Dèni nøngmaq yanila taq gø wedøni mòngkà bok svng ngà ngò røò dvsha ngò we ínìgø mòngkà kèní vyvp we vsvng rì gvzà vl rvtnø dvshat we kà íe. Namaq svng dvshvng bǿshà we mòngkà lòng mø̀í dø po vtù we ladv́ng nøngmaq la íshà nìgø muqlàng dvzv́r la ínìgø dvgá tiq kagǿ tiq gǿgǿ ínìgø wegǿ nø mvtv́nshaq laq í daq wa nø dìng we nvng mvdìng we svng vwál shálv́m rvt mvtv́nkàí shvdøng shvngv̀ng yà ngà we íe. Galati 1 tut 9 ciq taq gø vná nò nø shø̀ nòe. Galati 1 tut 10 ciq taq lvma ngàí nø vsvng shòng dø shø̀n nò we íe ma. Mø̀íni Gvray shòng lòng kaq cv̀n nò we íe ma. Mø̀íni vsvng lvwv́mshì ra dø cv̀n nò dvzaqshø̀ng we íe ma. Ngà nø vsvng wv́mshì dø shóngshì dø la dvzaqshø̀ng pà í nìnø Kristuò dvzømshú nø mø̀ǿngà we íe. Wa høq dvzv́r Polo nø shø̀n yà ngì. Wervtnø dèni mvdøng mvman we shvkse wáshì rì mòngkà dvkaqò rì gvzà vl rvtnø vyáshì ràe, pánshat ràe. Epesu 5 tut 17 nvng 10 taqø angni rì nø mvgvm màshvla we í rvtnø rvtø̀ vwawa dø mèdècǿmnøngni. Namaq nø angdál mèwáshìnøngni. Vkàngpè ang nøt kadø í we svng dǿmrà lò vsvng èwáshìnøng. Epesu 5 tut 18 ciq kèní 21 ciq vdóngø gø vhaq vjángshì dvzá rò we nø nø̀ mèúnøngni. Shanshér pvlàcè mv̀ng èzø̀ngnøng. Gvray kaq shvring shvtà we shaqí tasv̀ng tàle nàtoq nàtipnøng. Nøt vdòng kèní ngø̀r ngun we shø̀ngni rìí kangpè svng shètàn nøng. Vpè Gvray kaq nø kadvgvp gø kapà taq ínìgø Vkàngpè Yesu Kristu bø̀ng taq kèní oqà èwànøng wae. Kristu svng vpǿ svre nø tní tasv̀ng tàle kà nàtákéà nøng wa nø shvngøt dvzit we íe. Vrá 1 Piter 4 tut 7 ciq vl dv́ngte shvngbeò lv̀ngdø̀m tìci rvtø̀ níshì ráì wervt nøt dvshatshìnøng nø vjú røt dèzaqshìnøng pv́n nàshatnøng wae. 1 Tesaloni 5 tut 17 ciq taq gø mànarnar vjú èrøtnøng. Luka 18 tut 1 ciq, Roma 12 tut 12 ciq, Kolosi 4 tut 2 ciq taq yadø nøngmaq kaq svng dvshat we íe. Mvdøng mvman we tvrà kèní nøngmaq rv́lshìlv́m nvng Vkàng Yesu vdòng taq shvlá dv̀ngwa nøt dvtøpshì nø pv́n vshat rà we íe. Wa dang dvshatké we íe. Yayv́ng na ròe.